ครับ เดี๋ยวเฉพาะมาเลยเนาะ nymrcif taw nar, ngaqshaq nyaef ngaqshaq lawr ni. เรามาจับปลานะครับ จับปลาปิ้งกินนะครับ วิธีการจับง่ายๆครับ เอาสแลนมาดึงกัน มา เรามาดูกันว่าได้ปลาไหมนะครับ Nymr nar ngaqshaq nyaef lawr, aqdui aqkaq ngaqshaq lor nyaef nga le. Nymr nar nyaef za nga lor, laer haw ma nyaef za nga lor lawr, nyaef za nar, nymrcif puiv-awr nymrcif ba-awr nae dzaq laer ma. Gar zaq tiqdeuq, aqbawr tiq ghaq sheuq nar ngaqshaq nyaef nga gar deuq lawr. Nymr nyaef za nga laer haw ma le ngaqshaq de. Ngaqshaq nyaef nar teu gheugeu paq yadzer lekeuv nae ngeur maqnyaef nga yadzer lawr hae. Or, sawqsawr caer mae, tsawqdov mae, tsawqdov mae. Ni paq ngaqshaq nan gardzer lekeuv nae hawler ma le-a lawr, ngaqshaq-aer myavmawr tae-anr nga laer ma nyir-eu deuqdeuq lawr, le nyir gar largawr bae gheuf nae can-eu deuq lawr. เดี๋ยวเราจะไปข้างๆถนนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้กี่ตัวเนาะ Larkeuv ma, sarpawv gardawq ma le. Lar le lar le gar maqlarkeuv nar maqya nyaef de. Pawjawr beu. Bar gardzer paw nyiq dzer lof-ir keuv-awr lor. Ma le ma le ma le. Lawr yof nae. Nar aqdui aqkaq ngaqshaq tur nyaef nga le lawr, iqnyir deuq lawr, ngaqshaq lan yawzaq mirnae lawr. Aer, tsawqgor laeq mae tiq mawr. Mikov lmq yeur nar, teugar laf-eu nyaef myav sir gar darbanr pawdzer jawr nae dawq-anr ngaqshaq nyaef gar lawr, armyav nyaef za nga laer zaqdeuq bae haw laer lawr. Larkeuv kar nga, larkeuv kar nga. Lar lar lar. Bi tsawqdov mae maqgeur gur nar. Mirtsaq gheu keuv, mirtsaq gheu keuv. Ngeur nar uqmov-aer caevdov ya. Lar paev teu di mle. Gheu lar, gheu lar. Paev lar, paev lar, gheu gur, gheu gur lar, gheu gur lar. Saqdov jir mae, saqdov jir mae. มาเลย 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 Lar, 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 lar. Mirtsaq gheu myav, mirtsaq gheu myav la. Gheu gur, gheu gur, gheu gur. Lur, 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 lur. ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว ไหน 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 มีแค่สองตัวเหรอ Teunav gheu laer. Nae, nae, yawhuiq nga, yawhuiq nga. Gharduq, gharduq laf, gharduq laf. Or, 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 jeq ngaq shar lor. Or, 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 ได้สองตัว ได้สองตัว ตัวเล็ก Ngar nae ปลาอะไรเนี่ย jeq ngaq shar ngar hawr laer. Jeq ngaq shar ngaq bo. Duq duq, ได้เยอะมากเลย ตัวเล็ก Yawtir yawqmya nyiq za nga le. Saqlaq noeqshaq saef nga le, yawtir nyaef dov jir-a.